Zaman hayır olsun. GRT kanalında “Gagauziya gün-gündän” programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. Regional sport liţeyi biliner kendi anılmış sportçularınnan hem trenerlerinnän. Şindiki vakıt o ii çalışêr bizim Komrat muniţipiyamızda, kableder uşakları terbiya etmää, üüretmää. Barabar onnar ilerlederlär türlü sport çeşitlerini bizim dolayımızda. Giderlär aşırıda yarışmalarda pay almaa, kazanêrlar medalleri. Ama çoktan onnar için bişey işitmedik, onuştan büün studiyamızda bulunêr musaafir Harlampiy Hor, regional sport liţeyin başı. Harlampiy Harlampieviç, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Büün sizinnän isteerim lafetmää sport liţeyi için, uşaklar için, onnarın başarıları için, angı problemalarlan siz, nicä önderci, karşı gelersiniz, ne durgudêr sport liţeyi ilerlemää taa üüsek uurda, ne kadar şindi bulunêr. Hepsi bu temaları açıklayacez bu programın süresindä. Sesleyim sizi. Ama isteerim çekedelim ondan, ani çeketti eni üüretim yılı. Ne kadar uşak kablettiniz, ne kadar uşak şindi terbiya ediler hem üürener sizin sport liţeyinizdä, hem dä ne türlü sport çeşitleri, bölümneri var şindiki zaman? Bu yıl biz yıl başında kablettik 158 uşak. Yani bizä eterli o kadar. Taa zeedä uşak biz kabledämeeriz. Oturacak er ve yatacak er bizdä taa zeedä yok. Ama, yani, sport liţesi artık 23 yıl 150 uşak civarında her yıl kableder. Yani biraz taa zeedä aldık. Eni uşaklar, bir üç-beş uşak geeri varınca dönsünnär, enseyämeerlär bizim trenirovkalarımızı ve Ona denemäk esabı sizdä pay alêr. Denemäk esabı 1-2 ayadan devam eder. Yani şu an, şindi problemamız yok. Uşaklar başladı, her şey erindä. Trenirovkalar başladı. Okulda hepsi ii gider. Yani çeketmesi gözäl başladı. Kaç sport bölümneri, sekţiyaları var? Var mı lafta onnarı genişletmää? Sport liţeydä büünkü gün beş sport çeşidi var. Beş tanä. Serbest güreşi, greko-rim güreşi, boks, futbol hem dä taekvondo. Niyetimizdä var, yani en azdan taa iki çeşit zeedelemää, genişletmää. İsteeriz тяжёлая атлетика açmaa ve dzüdo, hem dzüdo. Şindi bu sorunnarın üstündä işleeriz. Ne durgudêr sizi, ne etişmeer? Trenerlär mi, finans mı? Etişmeer, şindi ölä bir problema, ani gerçektän siz dooru esap aldınız. Trener etişmeer. Trenerlär olsun biraz, yani bän şindiyä kadar müdür olarak ayıtladım, yani er, neredä antrenmannarı yapacez. Her şey hazır. Finansları da ona görä. Biz açınca finansirovaniye diişecek. Biraz zeedeleyeceklär. Yani isteyän olduu için bizim Gagauziyanın rukovodstvosu karşı gidiy bizä finanslan. Yardımcı olaceklar. Yardımcı olaceklar, evet. Şindi dediniz, ani 158 uşaktan... 158 uşak. Aha, 158 uşaktan taa zeedä kabledämeersiniz, er yok. Opşejitiyedä er yok, nicä annêêrım. O bir büük problema sizdä var, eski halda o. Bizdä 120 yatacak er var opşejitiyemizdä. Ama ihtiyacımız var taa zeedä yatacak erdä. İsteyän var taa çok, ama kabledämeeriz. Er, bizdä şindi klas da az, oturacak er dä çocuklara etişmeer, yatacak er dä etişmeer, ama isteyän var. Biz, şindi bän kaç senä, kaç yıl işleyim liţeyin başında. Ölä az bir şey, bir aaraştırma yaptık. Bän yaptım. Biz en azdan o sport lisesinä bir 300 uşak toplayabiliriz. En azından. Ama o er olmadıı için bilecä pek poka bilä gidiyor. Bileriz, ani var sizdä problema opşejitiylän, ani içindä dä çoktan remont yapılmadı. Teklif ederim, Harlampi Harlampiyeviç, siiredelim bir süjet, angısını hazırladı benim kollegam. Görsün bizim siiredicilär dä, angı halda bulunêr opşejitiye, hem dä ne kadar lääzımnı onu şindiki zaman enidän yapmaa, hem dä er dä, elbetki, zeedeletmää orada, te o 300 uşaa da etişti, ani isteerlär orada pay almaa, üürenmää. Я был не один раз, я там даже проживал со спортсменами, я знаю, какие условия, кондиции страшнейшие. В дальнейшем у нас обещают нам строить общежитие здесь. Не знаю, это когда будет, но как будет общежитие, у нас намного больше детей будем набирать, и будем одарённых детей искать и набирать. Ну, чтобы сделали побольше комнат, чтобы было комфортней, в комнатах были, ну, по 5 человек, по 6. А то, когда очень много, там тяжело всем. А в общежитии, ну, хотелось бы, чтобы были получше комнаты немного, поменьше людей. А так, в принципе, всё устраивает. Göreriz, ani uşaklar da, trenerlär dä umut ederlär, ani kısa zamanda bu soruş çözülecek. Gördük, ani koşullar diil ölä islää, nicä lääzım olsunnar uşaklara deyni. Vardır mı danıştıınız kuvetlerä, avtonomiya kuvetlerinä, devlet kuvetlerinä, ki yardım etsinnär eni opşejitiye yapmaa, eklemää er? Var mı sport liţeyin dolayın aulun içindä bu er, neredä opşejitiye eni olacek? Şindi bu opşejitiye dolayında bän ne söläyebilirim? Bän artık bilmeerim, bizim bu Gagauziyada kim bilmeer bu opşejitiyenin problemasını. Yani her erlerdä gezdik, hepsinä annadêrız, hepsinä söleyeriz. Moldova, Kişinövda da söledik. Hepsi, çok musaafir geldi, üüsek insannar. Hepsi baktılar, hepsi bizimnän soglas, kayıl olêrlar. Lääzım bir şeylär yapmaa çalışacez. Ama ne olaylarından çekili bu, bilmeerim. Hiçbir şey erindän kıpırdamêêr. Bän bilerim, orayı az para lääzım diil. Yani şindi ölä bir bina yapmaa deyni, bir opşejitiye yapmaa deyni, biz saydık da. Bän projesini dä başladım yapmaa bu opşejitiyenin. Hem dä herkez biler, çocuklar da, anası, bobası getirer o çocuu. Her şey erindä, hepsi islää. Ama trenerlär islää, biz çok üüsek erlerä etiştireriz o çocukları. Avropa şampiyonu da yaptık. Dünnä yarışlarına da bu yıl Siirttä çıktık. Yani spor lisesi bilä daha yoktur, daha öncä yoktur çıktıı. Çıkardık. На Кубок мира çıktık. Evropa yarışmalarında artık en azından 8-10 çocuk çıkardık orayı. Yani gözäl gidiyor. Hazırlamaklar olêr pek islää. Bizdä pek ii, çok ii trenerlär, çok ii üüretmennär şkolada, lisedä. Bu yıl, bu geçän yıl bizdä hiç daha öncä yoktur bilä oldu. Biz ekzamen, bakalavr verdik, yani ikinci eri aldık Gagauziyada ekzamennerdä. Sport tarafından bizdä en çok 120 medal vardır oldu, 120 prizör, şimdiyä kadar 22 yılın içindä. Bu yıl 216 medal kazandık, yani yılın içindä, bir yılın içindä. Taa öncä bölä bir şey yoktur, olmamıştı. Gidiy hepsi, ama çocuklar kendileri dä, anaları, bobaları da görüncä bizim opşejitiye biraz çekiniylär. O kadar havezlän verämeer çocuklarını. Var pek gözäl, pek ii çocuklar, ani perspektivalı, geliylär da çoyu dönüy geeri. Yani biraz usloviyalar bizdä zayıf, sabun. Nicä deyim sizä. Var bizdä odalar, yatacak erlär, ani içerlär, 10-12 kişiyä kadar çocuklar kalêr içerdä. Kendiniz annayabilirsiniz, yani o kadar kişi olduğuylan bir içerdä biraz zor. Her taraftan orada общежитие, bir parça общежитиемиз, yani aşağı yukarı yaklaşêr normalara, altışar kişi, altışar koyka var. Orada, yani biraz taa uygun. Ama yarısı общежитиенın, как говорится, оставляет желать лучшего, мягко сказано, мягко говоря. Biz dä umutlanêrız, ani bu programa çıktıynan avtonomiya kuvetleri, devlet kuvetleri, sanêrım, ani taa bir sıra düşüneceklär, beki esap alaceklar bu problemayı. Şindi bu yıldan beeri dä başlayaceklar diiştirmää taa ii tarafa, ki uşaklarda olsun kolaylık. İstediynän gelmää, zanaatlanmaa sportlan, nicä dä dediniz, sportlan barabar üüretmäk prosesi dä var, üüsek uurda geçer, deyni uşaklar bakalavr egzamennerindä ii çıkışları gösterdilär. Bu yıl da, geçti yıl da savaşêrlar, üürenerlär, hem dä bildirerlär Gagauziyayı hem aşırıda, hem devlet uurunda, üüsek uurda birinci erleri alarak, göstererlär çıkışlarını. Dooru. Onuştan isteerim taa bir kerä nışannamaa, ani sport liţeyi buncak yıllar kolverdi çok türlü becerikli sportçuları, onnar şindi artık oldular trener dä, türlü sport çeşitlerdä geeri döndülär sport liţeyinä. Onnarlan gerçektän var nicä hodullanmaa. İstädim sormaa, beki bu uşakların arasında, ani şindi geldilär, geçti yıl geldilär, var mı ölä uşaklar, perspektivalı, ani etişsinnär bu atlara, angıları şansora biler bütün Gagauziya, Nedälka. Beki siz onnarı sıralayacınız, bu sportçuları, angıları? Bän bölä söleyecäm. Spor liţesindän çıkma sportçular büünkü gündä çalışêrlar trener. En azdan, en azdan bir edi-sekiz kişi trener çalışêr. Ama onnarı hepsi biler, onnar diil birinci yıl, çoktan çalışêrlar. Şindi eni dä var, ikinci, üçüncü yıl çalışêrlar. Taekwondo treneri bizdä eni başladı, diil çoktan, Saşa Meteoglu. O bizdä eni bir spor hareketi, ama genä dä var. Şindi ölä söleyecäm, bizim spor liţesindän sora çocuklar çoyu isteer devam etmää spor hareketini, kendi spor hareketini. Ama biraz finans durumu zayıf olduu için onnar mecbur brakıp giderlär. Giderlär yabancı ülkelerä işlemää, başka işlerdä. Ama çok talantlı uşaklar var bizdä, spor liţesini bitirincä, var nicä işlesinnär. Kendileri devam etsinnär kendi sporcu hareketlerini hem dä üüretsinnär çocukları. Deyni için onnar bizdän spor liţesindän çıkêrlar uje artık çempion, en azdan Moldova çempionu. Onnar çıkêrlar master sporta, spor ustası. Ama finans problemnerinä dayanınca brakmak zorunda kalêrlar. Kaybederiz, kaybederiz pek ii çocuklar. Şindiki zaman dediniz finans için, açıklayalım bu soruşu da. Stipendiyalar, elbetki, sizin sportçularda var. Ne kadar o stipendiya kurêr, hem dä eterli mi bu şindi sportçulara deyni şindiki zaman? Şindi ölä söleyecäm, stipendiyalar bizdä var, ama onnar işiz biraz eksik. Biraz taa çok, taa çok çocuk, taa çok vospitannik o stipendiyaları kabletmesi lääzım. Ama ölä bizdä devlettä kurulu, ani en üüsekleri, ani dünnä çempionu olmuş veya Avropa çempionu olmuş, onnara verilär stipendiya, onnar biraz devam edäbilirlär ileriye dooru. Ama şindi ölä söleyecäm, ani herbir çempion, Avropa çempionu veya dünnä çempionu veya Moldova çempionu trener olamaz, olamayabilir. Var çocuklar, beki çempion olamadı, ama o pek talantlı bir trener olabilir. O üzdän ona lääzım yardım, onnara da lääzım yardım. Yani, bekim diil o kadar taa çok, ama lääzım yardım. Onnarı da kaybederiz. Biraz bu soruşları bakmak lääzım taa üüsek uurlarda, ani spor ministerstvosunda, nicä yapalım da biz koruyalım o çocukları. Ani onnar gitmesin yabancı ülkelerä, kalsın da erindä. Bizä pek çok lääzım. Bizdä var pek çok talantlı çocuk, ama etişmeer trener. Etişmeer. Gerçektän trener etişmeer. Onuştan, sanêrsam, eni kanonnar peydalanaceklar sport tarafında, angıları destekleyeceklär sportçuları zanaatlanmaa sportlan, almaa ilk erleri, hem dä sora da gelecektä olmaa trener. Ama bölä çempionnarı terbiä etmää deyni lääzım olsun prinţiplär hem metotlar üüretim kurumunda, ki bölä üüsek başarıları kazanmaa deyni. Siz angı prinţiplerä, metotlara dayanêrsınız, ki uşakları bölä terbiä etmää deyni? İlk öncä biz liţeydä herbir uşaa üüretmää çalışêrız. Bunu herbir trener dä, herbir üüretmen dä biler, ani olmaa gerçektän ii bir insan. Yani o bizim ilk kanunumuz herbir uşaa karşı: ii bir insan olmak. Ondan sora trener mi olacek, üüretmen mi olacek, kim dä olsa, ne bir profesiya kendinä ayırabilsä, ilk öncä o lääzım olsun bir ii bir insan. Bizim spor liţesindän çıkannar hepsi sporcu ve hepsi trener olamayabilir. Profesiya ayırêrlar kendilerinä, ama ikinci bizdä gider okulda üürenmeleri ii olsun. Bakalavr egzamennerini ii, gözäl versinnär. Yani ondan sora o injener mi olacek, şoför mü olacek, kim dä olabilir, sizä doktor mu, üüretmen mi? Ama ölä deyim, Akıllı olsun, fikirli. Akıllı olsun. Yani akılsız sporcu, sportsmen, o diil sportsmen. Bu en önemli prinţipleriniz. Bizim o prinţiplerimiz, yani kısadan söleyincä bölä işte. Bu temel. O zaman söläyin bana, siz trener olarak, neyä sport terbiä eder uşaa? Bän sanêrım, şindi bu vakıtta bän bizim liţeydän çıkan çocukları ölä görerim. Bän esap aldım, çok kerä esap aldım bilä işte. Bizim spor liţesindän çıkan çocuklar, onnar taa sabırlı. Onnar kendindä güvenli. Onnarın yanında, onnarın ailesinä raat. Onnar hiçbir zaman bir konfliktä ilk karışmayaceklar. Yani ölä üürederiz. Yani herbir sporcu kendindä uveren, güvenli. Yani onnara bakınca, liţeyi bitirdiktän sora onnara bakınca bizim üreemiz seviner, annadınız mı? Geler başka uşak, çıkêr liţeydän başka uşak mı, ölä mi isteersiniz sölemää? Gerçektän çok büük bir fark var. Normal, başka liţelerdän dä çıkan uşaklar var. Yani prost bir şey, kötü bir şey sölemäk istämeerim. Ama bizimkilär biraz, bizimkilerin biraz farkı var. Farkı da, yani bän istämeerim üünmäk bu işlän. Ama bizim spor liţesindä o çocuklar ölä oluyorlar, mecbur ölä olsunnar. Onnarın başka, hazırlaması orada başka. Onnara nagruzkaları, zorlukları başka türlü. Onnar en azdan gündä 4 saat ter su içindä spor salonnarından çıkêrlar. Annêêrsınız? Ve başka liţelerin programasını, üüretmä programasını da onnar devam ederlär. Yani onnara slabinka yok orada. Az da 1, 2, 3 yıldan onnar bu işä alışêrlar. Ondan sora raat-raat devam ederlär taa bitirincä 12-nci klasını. Bölä. Şükür, ani var bölä uşaklar, angıları pek isteerlär olmaa sportçu, ani dayanêrlar trenirovkalara da zallarda, üüretim proţesinä dä, ani Gagauziyamızı da bölä bildirerlär üüsek uurda. Onuştan isteerim sormaa, ne kadar önemli sport toplumnarı sportçulara deyni, trenerlerä deyni, bütün liţeyä deyni? Ne kadar? Ya, ona pek önemli. Pek önemli, ne kadar o toplumnara biz, toplumnarı yapêrız, o kadar taa çok insan, taa çok çocuk biz spora çekeriz. Yani bän ölä söleyecäm, ani bu dünnä üzündä sportlan çalışsınnar, zanaatçı olsunnar, hepsi insan lääzım. Herkez kendinä görä, saalıına görä, isteyenä görä, istediinä görä. Ama angısı ayırêr kendinä bu yolu, sporlan derindän, profesional uurunda zanaatlanma, onnara pek çok iş, onnarı pek çok zorluk, iş bekleer. Angısı ensäbiler bu işi, onda başka, biraz farklı bir insan olêr. Onda bu yaşamaya birazcık hazırlıklı, biraz başka türlü, taa ciddi hazırlıkları var. Yani bu toplantıları yapêrsın, insanı taa çok, çocuk, taa çok insan spora çekmää deyni. Neçin sordum sizä bu soruşu deyni? Şindi üürenmäk prosesi dä çeketti, barabar hazırlanmaklar da yarışmalara çeketti. Nereyi çocuklarınız hazırlanêrlar, kısa zamanda ne soy yarışmalar olacek? Şindi biz yılın çeketmesindä, yani bu anda, ölä hazırlamak turnirleri, hazırlamak bu buluşmaları yapêrız. Yakınnarda çeketecek artık Moldova şampionatı serbest güreştä, taekwondoda, boksörlerdä. Yani var bizim programımız, biz onnara, bizdä hepsi yazılı, biz hazırlanêrız. Sanêrız, ani bu yıl da hazırlanmaklar olacek ii durumda. Yani bu yıl da bıldırkıdan en azdan taa geeri, taa aşaa kalmayacez. Bilecä gidärsä dä, bän isteerim sölemää kendi memnun olduumu bizim liţeyin işçilerinä. Yani bizdä taa storojdan çeketmäk, müdürdän bitirincä, herkez biler bir iş, ani biz lääzım çıkaralım liţeyda ii insan. Her yıl lääzım çıkaralım şampion. Her yıl bu işlär için her şey eşik-eşik lääzım kurulu olsun. Orada girer vospitaniyası da, orada girer uçobası da, orada girer disţiplina, ani olsun. Başka türlü olamêêr. Da bu işlerin üstündä bizdä işleer herkez. 70 insan bizdä liţeyda işleer, liţeyda. Tehnik personal, воспитательный персонал, тренировочный персонал, учительский, преподавательский персонал. Hepsi biler, ani даже технический персонал da biler, ani te bu uşaklardan biz lääzım çempion olalım. O üzdän onnar biler, ani onnar bizdä dört kerä gündä iyerlär. Onnar biler, ani uşaklar lääzım doyunca isinnär, hem datlı isinnär. İmää lääzım olsun gözäl. Ani o uşaklar lääzım raat gecä uyusunnar, sıcakta, raatlıkta. Herbir ufak meselelär verer bizä şans taa üüsek uurlara etişmää. Büün siz, nicä liţeyin başı, öndercisi, ne soy laflarlan istärdiniz mi danışmaa ana-bobalara, angıları, te dediniz programanın çeketmesindä, gelerlär, uşaa isteerlär vermää, ama biraz durgudêr te bu zorluklara. Bän isteerim, bän isteerim sölemää analara, bobalara, o uşakların, o çocukların saabiplerinä. Bän kendim dä göreyim, ani bizim liţeya taa çok ii işlär lääzım. Hem dä biz bekleeriz, biz umutlan, büük umutlan bekleeriz. Biz bileriz, ani onnar olacek bu işlär. Bän isteerim, siz dä ölä umutlanasınız. Da hiç merak etmeyäsiniz o işin, ani şindi bu vakıt bizdä diil o kadar istediimiz gibi islää usloviyalar. Hep o kadar bizdä uşaklar raatlêêrlar, nicä dört kerä gündä iyerlär dä, sıcakta uyuyêrlar da. Ölä üç-dört kişinin erinä sekiz kişi bekim spalniyada. Ama genä dä onnar, genä dä şindiyä kadar hepsi ii oldu, gözäl oldu. Biz hep kadar istediimiz erlerä etişeriz, istediimiz uurlara etişeriz. Umutlanın siz dä, hiç sakınmayın, getirin. Biz sanêrız, ani yakınnarda bizi devlet görecek bizim problemamızı. Biraz taa havezlän karşıya gidecek bizä. Hep o kadar bizim bu liţeyin usloviyaları, yaşamak usloviyaları düzelecek. Yani biz dä bunun için her şeydä elimizdän gelenini yapmaa çalışêrız. Saa olun, Harlampiy Harlampiyeviç, ani büün pay aldınız bizim programamızda. Umutlanêrım, ani hepsi problemalar yavaş-yavaş çözüleceklär. Başarılarınız da üüsek uurda şindi dä bulunêrlar, ama taa da üüsek basamaklara kalkaceklar. Hepsi dä, ne plana koydunuz, aslıya çıkacek. Çok saa olun. Bän, biz dä umut ederiz. Siz dä saa olun, ani çaardınız. Söledik. İstediimizi, her şeyi söleyämedik bekim, ama neredä bir şeylär söledik. Yani sanêrım, ani insan bizi işider, devlet insannarı, üüsek insannar da bizi işider. Umutlanêrız, ani hepsi barabar bir şeylär yapmaa istediinän, mutlaka olacek bu iş. Biz dä sanêrız, ani ölä dä olacek. Çok saa olun. Bizim programamız etişti kendi sonuna. Siz kalın bizimnän GRT kanalında. Saygılı siiredicilär, isteerim sizä taa bir kerä sölemää, ani bizim programamızı var nicä siiredäsiniz bizim ofiţial saytımızda, grt.md, Facebook hem YouTube sayfalarda. Kalın saalıcaklan.